United States hahoodzoígíí biyiʼ éíyá President Obama public health emergency níigo atsʼíís baa áháyą́ąjí nahootʼiʼgi yee nihoníʼą́, deetʼą́ągo nahootʼáago éíyá binahjįʼ bee ákódoonííłígíí, bidadoonishígíí da bee ádadiilnííł éí íiyisíí biniyé áhátʼį́. Yootó Hahoodzoígíí biyiʼjí haʼalzídígíí yéego bidaʼdeezhnish. Kótʼéego éíyá kǫ́ǫ́ tséʼnaa da ndaʼaniłdóó yah adahwiiztʼiʼígíí, hahoodzoígíí biyiʼjįʼ yah adahwiiztʼiʼígíí yéego hadasíid dooleeł. Áádóó nagháí díí ishłah hahoodzo dishníigo bee nihił hweeshneʼígíí kǫ́ǫ́ chʼaa njiyáago hazhdílzíid dóó tsʼídá jį́ dooleeł. Kótʼéego éíyá chʼaa naʼadáhígíí dóó tʼáá ádaa ákohwiinidzin dooleeł, ádaa áhołchįįh danihiłní. Tʼáá íiyisíí chʼaa njigháago éíyá hoł bééhózin dooleeł biniyé hajísíid dóó dzíístsʼą́ą́ʼ dooleeł. Áádóó ákǫ́ǫ́ chidí naatʼaʼí da ndadiitʼahgóó da hadahasdzoígíí tséʼnaa da ákǫ́ǫ́ siláago éíyá tséʼnaa ndaʼaniłdóó yéego hadaʼasíid dooleeł. Kótʼéego nihił bééhózin doo. Íiyisíí díí atsʼíís niidóóh H1N1 baa haneʼígíí beeʼiidootʼįįłígíí éíyá doo yichʼįʼ haʼólníi da dooleełígíí sáanii dóó hastóí áádóó áłchíní áádóó tsiłkéí dóó chʼikéí, íiyisíí éíyá doo yichʼįʼ haʼólníi da. Haa shį́į́ yitʼéego ákótʼé daaníigo atsʼíís baa áháyą́ądóó éíyá yaa dahalneʼ. Áádóó tʼáá háíshį́į́ yéego bitsʼíís bichʼįʼ nahootʼiʼ, bijéí yilzólii da bąąh dahazʼánígíí, bijéí da bąąh dahazʼą́ągo áádóó diabetic nilį́įgo da kótʼéego éíyá doo bichʼą́ą́h adíítʼįʼ da dooleeł, doo yichʼįʼ haʼólníi da dooleeł. Áádóó ádaalʼínígíí éíyá kodóó Mae nihił halneʼ dooleeł, bichʼą́ą́h ádaa áháyą́ą dooleełígíí. Díí tʼáá éí bichʼą́ą́h ádaa áháyą́ íishjáán tsʼídá áhootʼé nihił dahoolneʼ, nagháí díí álaʼ tánágis, jó éí bichʼą́ą́h ádaa áháyą́. Áádóó índa éíyá cover your cough danihiʼdiʼní. Éí ákótʼé shį́į́ éí nagháí hátsʼíhyaa dajiníigo, jidilkosgo da éí áchʼą́ą́h dazhdiilníihgo. Ákótʼéego éí éíyá hátsʼíhyaa dajiniih lá, ákweʼé dóó éí nagháigo éí éíyá díí jidilkosígíí yił dah sitą́, jó éí biniyé ákweʼé áhootʼéhígi bee ádaa ádahwiinohsin dooleeł. Áádóó índa éí nagháí nihinéʼéshtił dahólǫ́ǫgo éíyá ákǫ́ǫ́ naaltsoos ádaałtʼą́ʼígíí chodeinołʼį́ danihiʼdiʼní. Áádóó tsʼiilzéí bá naaznilígíí góneʼ biih dahohnííł íishjáán, tʼáá shǫǫdí. Áádóó índa éí nihílaʼ éíyá táádaahgis, tʼáá éí bee ádaa bichʼą́ą́h átʼé íishjáán shidineʼé. Áádóó índa nagháí łaʼ da chodeinołʼį́, daahdlą́ągo da nagháigo tódilchxoshí danilíní, tó łikan da baa dahaneʼ ákótʼéhé da. Áádóó ałhaagi éí tʼáadoo ataa ndadohtʼáhá, tʼáá shǫǫdí. Ałhaago nihitah deiyíʼnaʼ ádeinohsin. Ákótʼé éí deiłní binaa Bilagáana, don't share drinking containers deiłní. Áádóó índa nihighandi da ałdóʼ ákǫ́ǫ́ bee ádítʼoodí da nihitah daaltsóósgo ádeinohsin danihiłní. Éí doodago shį́į́ ákǫ́ǫ́ naaltsoos da bee ádadítʼoodí da dahólǫ́, éí tʼéiyá da chodeinołʼį́ jó danihiłní. Áádóó nihaʼáłchíní ałdóʼ ákǫ́ǫ́ bidaanéʼé da dahólǫ́. Ákódaatʼéhígíí hazhóʼó táláwosh dóó tó bee táádaahgis, bee tánádaahgis jó danihiłní. Áádóó tʼah shį́į́ kóneʼ haa yitʼéego da ákweʼégi da nihichʼįʼ nahootʼiʼ silį́į́ʼgo da, nihiisį́į́ʼgo da, jó ákótʼéego éí hooghandi dahísóotą́ danihiłní. Tʼáadoo nlááh bił ndaahkaí jó danihiłní. Éí ákótʼéé lá. Áádóó hólą́ągóó da njigháago jó ákótʼéego da háida bichʼįʼ nahootʼiʼgo da áadi ákótʼéego yił naagháago jó ákótʼéego hwídadiilnah, éí shį́į́ biniinaa ádanihiłní. Jó ákótʼé. Áádóó índa tó łą́ągo daahdlą́ danihiłníí lá. Ákótʼé, jó éí shį́į́ éíyá éí atsʼíís niidóóh danilínígíí éí shį́į́ ákótʼéego háyiiłʼeeł yiniyé éí ákótʼéego. Áádóó índa éí hatah yáʼátʼééh áhósin éí ałdóʼ tó nilínígíí. Áádóó índa ałdóʼ hazhóʼó yéego ołhosh nihiłní, get plenty of rest ní. Áádóó índa ádołzeeh, nlááh naahdá nihiłní. Áádóó índa nihitah sidogo łaʼ áádóó éíyá baa nihił haneʼ nihiłní ałdóʼ. Jó ákótʼé. Áádóó hazhóʼó ohsą́ nihiłníigo ákótʼéego nihił chʼíhoníʼą́. Áko hazhóʼó ádaa ádahołyą́ shidineʼé. Áko. Áádóó kodóó baa hwiilneʼígíí éíyá Arizona, New Mexico, Colorado dóó Utahjí doo łaʼ bąąh doolnaʼ da haʼní. Áádóó ákótʼéego baa chʼíhootʼą́. Díí Diné biWááshindoondóó éí tʼóó hadaʼdínóołʼį́į́ʼ nihidiiníigo kótʼéego éí bee nihił hwiilneʼ. Áko díí kǫ́ǫ́ nihiWááshindoon bił hazʼánígíí atsʼíís baa áháyą́ądóó Navajo Division of Health áádóó Wááshindoon binahjįʼ daʼíníísh da, Indian Health Service dóó éíyá nihá haʼalzíd. Áko dziil nilį́įgo yéego éí haalzíd áádóó biniyé hashtʼeʼádnéhígíí éí tʼóó biniyé kodóó haneʼ bee íilnííh. Áko áádę́ę́ʼ kǫ́ǫ́ éí nihá hashtʼeʼádítʼį́į́ nítʼééʼ áádóó baa haneʼ éí danihiłní stage 4, dį́į́ʼ góneʼ éíyá yilkił, hashtʼeʼádólnééh dóó baa ákohwiinidzinígíí kótʼéego éí bił hazʼą́ íishjáán dííjį́. Áádóó díí tʼáá áhánígo haalzídígíí éíyá kótʼéego bidaʼíníísh, áłah ńdaʼadleeh dóó bee ahił haneʼ dóó bee ahił ííshjání áhólzin. Ákweʼégi éíyá silkid lá díí éí atsʼíís niidóóh baa haneʼígíí. Áádóó kǫ́ǫ́ níłchʼi naalkidí biyiʼdóó da baa dahaneʼígíí éíyá bínaʼídółkid, tʼáá daatsʼí aaníí kótʼé. Naʼídíkid naashtiłígíí íishjáán atsʼíís baa áháyą́ądę́ę́ʼ ákǫ́ǫ́ nihighangóó ndadikah, hadanihisíid dóó nihaa ádahalyánígíí ndabídółkid, tʼáá daatsʼí aaníí kótʼé haʼníigo. Kótʼéego éíyá nihił ííshjání ádahósin dooleeł. Tʼóó hadaʼdínóołʼį́į́ʼ, kótʼéego éíyá binahjįʼ nihił bééhózin dooleeł biniyé kodóó bee nihił hwiilneʼ dóó ahéheeʼ. Nihí ałdóʼ ahéheeʼ dooleeł. Áádę́ę́ʼ nihaa nooʼáazhgo ałdóʼ díí éíyá nizhónígo éíyá kodóó haneʼígíí nihichʼįʼ óołaa. Áko ałdóʼ ákóníłtsogo ałdóʼ éíyá kodóó Focus Program wolyéhígíí díí abínígo ndaatʼiʼígíí kodóó łaʼ éíyá deísínółtsʼą́ą́ʼ nítʼééʼ, KTNN Tségháhoodzánídóó díí éíyá kǫ́ǫ́ nihitahgóó nahosiiłtsʼį́į́ʼ. Díí éíyá nagháí kodóó haneʼ nihichʼįʼígíí, nooséłíjí nilínígíí jó ląʼí da éíyá Bilagáana binátʼoh dóó nátʼoh díí chodayoołʼį́. Biniinaa átʼéhígíí díí da yiniiłchǫʼgo éíyá nagháí binahjįʼ ahónéedzą́ danízin shį́į́, ákódaatʼé éíyá chodayoołʼį́. Áádóó díí da ayóo dahóódzidii da bił ałtahgo báhádzidii éíyá tʼáá bí díí da Bilagáana binátʼoh nilínígíí áłtsé chojoołʼį́įgo hwiiłkóóh. Áádóó díí da nagháí hadił naʼałkidí éíyá dego kóyiiłʼįįh. Áádóó díí da nagháí hajéí naatʼiʼígíí da yiłchxǫǫhgo éíyá yilwołgo íyiiłʼįįh. Hadił nilį́ dóó yéego ditʼihgo íyiiłʼįįh. Haaʼíshąʼ hazhóʼó éíyá baa ádahonohsin doo. Amá dóó azhéʼé nohłínígíí hazhóʼó nihaʼáłchíní bee nanohtin. Díí éíyá nagháí Southwest Navajo Tobacco Education Prevention Projectdę́ę́ʼ haneʼ nihichʼįʼ ádayiilaa.